Sige na, pare. Karawatin mo, karawatin, kay hatag ko lang 'to sa iyo. Ayaw ko niyan, ayaw ko niyan. Ayaw ko. Piste ka, kay branded 'to. Galing kuan 'to. Basta branded 'to, oh. Sige, sige, sige. Sige na lang, sige na lang. Pare, may bahaw, kay naubusan ako doon, magutom na. Ay, nga piste ka. Malilipay gud yung mga kabarangay ko dito, kay galing ako Manila. Di ko aasihin si Dodit, natambay doon. Di ko lang siya aanuhin, sisitahin. Uy, pare Michael man siguro. Hayahay kay makapangaro na tak yan ng kwarta. Huh, makad. Yan, hulat-hulaton ko la. Ani la ak maghuhulat. Nakakapagod talaga magbaktas dito pag galing Maynila. Uy. Ay, pare, pag-aabot pa la nimo tikang Manila, pare. Mga bado ko na pinalit doon na mga branded. Pare, pare! Huh. Ay, piste hiya. Makakakadto pa la ha Manila, baga diri dayon nangasi. Ay, la, ako la makakadto ha Manila, kay diri ko gud iya asihon. Piste hiya. Ambot ko lang kung may bahaw doon kay da Paring Dodit. Hindi ko pa gud siya kanina naasi. Pero sige lang kay tatagan ko na lang siya ng branded na sarawal para sa akin. Hihingi ako ng bahaw doon sa kanya. Ambot gud, di siya mag-isog sa akin. Badaw nga pinisti hiya. Nakatamak la in Manila, diri na gud naasi. O yan, una. Ani la pirmaminti dini nagkikinaon. Unsanon na la, nga pinisti hiya. Huh! Hoy, pare! Kumusta, kumusta? Huh! Pasensya na kanina kay nag-aapura ako. Di ka Ay, kumusta nga piste ka? Kanina diri ak nimo inasi, nakatamak ka la in Manila, diri ka na daw naasi. Ay, sorry lang kay nag-ano ako, nag-aapura kanina. Ano ako, ginpalitan kita doon sa Manila ng saruwal na ano, branded. Ano naman yan? Branded, bibigay ko sa iyo, pasalubong. Ayaw ko niyan, ayaw ko. Sige na, pare. Karawatin mo, karawatin, kay hatag ko lang 'to sa iyo. Ayaw ko niyan, ayaw ko niyan. Ayaw ko. Piste ka, kay branded 'to. Galing kuan 'to. Basta branded 'to, oh. Sige, sige, sige. Pare, may ano ka dyan? Pare, may bahaw, kay naubusan ako doon, magutom na. Ay, nga piste ka. Isul-ot mo yan kay masayaw tayo bukas, ha? Oo, oo. May bahaw ka dyan, pare, bahaw? Ay, waray, nga piste ka. Waray pa ngani ako makapaningudto yana nga kuan, adlaw. Sige, pare, kahit ano lang, tukag, kay magutom na. Waray, waray, waray. Oh, ihatag na lang ini ako na imo utro, kay waray ak ihatag. Imo na lang yan, imo, piste ka. Imo na lang yan, kay damo yung mga pinalit ko nito doon sa Manila. Oh. Sige, sige, makakadi ako, piste ka, kay lalamot ka man. Sige, sige. Ay, salamat. Bisan damo iton akon bahaw, diri ko hiya tagan. Salamat na lang nga, salamat na lang nga iya ginhatagan, original pa naman ini. Huh! Malingkod ak didi.